ڈبہ ہونا پیا جی ہن پیک، گفٹ ہوئی گیا تیار جی۔ ہن اس نے اپر تساں تکو پاپا ہور لائی چھوڑے فلاور۔ باقی اساں تک سکنے جی گفٹ ہوئی گیا تیار۔ تے ہن ظاہر اساں کتھے جانا؟ ہن اساں بلتھی جانا سدھا۔ بلتھی پاپے ہوراں نے گھر جانا جی، تے انہاں کی مبارکباد دینے آستے، منگنی ہے۔ منگنی ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تے اللہ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر جی ہک نئی ویڈیو نے اندر۔ تے اج تساں تکی سکنے ہوسو میں ہویا ہویا بڑا لش پش، کیونکہ اج نی ہونے آلی اے ویڈیو بڑی انٹرسٹنگ، تے تساں ویڈیو پوری تکنی اے، سکپ نہیں کرنی اے۔ تے او باقی تساں تکنے ہوسو موٹر سائیکل آئی گیا باہر۔ تے لش پش کیاں ہویا؟ میں جائی رہیا جی ڈڈیال، کیونکہ بہت ہی پیارا دن ہے، بہت ہی مبارک دن ہے، باقی موسم بھی بہت ہی پیارا بنتا ہویا۔ تے جلساں ڈڈیال، ڈڈیال کیاں جلساں جی؟ اتھا جاساں شاپنگ کرنے آستے۔ شاپنگ کس نی کرساں، اے باقی اتھا جلساں تے پھر پتہ لگسی اے شاپنگ کس نی کری رہے ہاں۔ تے باقی السلام علیکم جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے۔ اللہ ناں شکر۔ اور سناؤ، سب ٹھیک اے؟ سب خیر۔ کتھے جائی رہے؟ اے، فائیو سٹار تے نہیں دیا۔ اچھا، فائیو سٹار جائی رہے جی، اے بھی انہاں کی کھڑنا ہے ڈڈیال شہرے وچ، ظاہر ہے انہاں نے شاپنگ وغیرہ کرنی ہے۔ تساں تکنے ہوسو اے رکشہ پچھے آئی گیا، تے باقی اساں جانا ہے موٹر سائیکل اے، ویسے رکشے پر نہیں جانا۔ اج رکشے والا پاپا بھی کونی لبھا، اساں ہی کھڑنا ہونا، تے باقی ہن موٹر سائیکل پر بہنے۔ اس ویلے اساں پجی آئے آں جی سچانی دے مقام پر، جیسا کہ تساں تکی سکنے پاپے ہوراں بھی اج چٹا سوٹ پایا، تے اس نیاں رونقاں تکو۔ باقی تساں تکو اج سکڑا بھی نہیں کونی لبھا، مسواک بھی کونی لبھا، سکلے چائے تے مارنے پئے۔ باقی ہور سناؤ؟ اللہ کا شکر ہے، دعا کری جا کرو۔ صحت ٹھیک ہے؟ ہاں، بس۔ اے کتھے جائی رہے ہو؟ اج شاپنگ کرنے آستے۔ اج شاپنگ کرنے آستے جلے جی، شاپنگ نا جو سرپرائز ہے نا، اے وی ڈڈیال جائی پھوڑساں، اتھے نہیں اے پھوڑنے۔ ظاہر اے۔ تے کس نی ماریاں شاپنگ کری رہے، تے ظاہر ڈڈیال جاساں تا عوام تکسی تا آپے انہاں پتہ لگ جاسی۔ پتہ لگ جاسی۔ کس نی شاپنگ کری رہے۔ تے باقی ہن جلنا ڈڈیال، ہاں۔ کیونکہ لیٹ ہونے آں۔ ظاہر ہے۔ تے میں پچھنا گیا، تے باقی اپنا موسم جیڑا ہے نا جی، او وی جھڑاں والا، تے جلے آں اساں دو ٹائراں والے پر۔ تے باقی ہن اساں ملنے آں جی ڈڈیال شہر۔ اس ویلے اساں پجی آئے آں جی زمان چوک، اور جس جا آئے آں جی اساں تکی سکنے آں پلازہ شیر عباس سینٹر۔ اتھا کیاں آئے آں جی؟ اتھا بنوانا اساں کیا؟ سرپرائز۔ سرپرائز گفٹ بنوانا جی۔ گفٹ، گفٹ۔ ظاہر ہے کہ اساں گھر جلنے آں کسے کی مبارکباد دینے آستے۔ آستہ آستہ کھلنا پینا جی بھانڈا۔ بھانڈا۔ باقی اساں اتھا جانا جی، اتھا اساں اپنا گفٹ بنوانا ہے جی، معیز سپورٹ ڈڈیال۔ باقی ہن اندر جلنے آں جی، پاپے ہوراں نال گل بات کرنے آں، تے چیز پسند کرنے آں، تے کیہڑی چیز اساں اتھا انہاں کی دینی ہے۔ دینی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ مہاڑا بھرا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک، الحمدللہ۔ تساں سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ کیا ناں تساں نا؟ جی، ماڑا نام ہارون آ۔ تو معین بھائی کدھر ہے؟ معین بھائی اجے نہیں آئے شاپ پر۔ اچھا۔ تھوڑے ٹائم کی آئی جاسن۔ اساں ایک گفٹ بنوانا ہے۔ جی بھائی، انشاءاللہ بنی جاسی۔ کس کس قسم گفٹ بنانے ہو؟ سر، مختلف آئٹماں ہی ہیں کسٹمائز، جتنی بھی تساں کی اگر کسٹمائز نی ہووے، جس نال جیڑی تیار ہوئی سکنی ہے۔ جی۔ ٹھیک ہے، تے او اساں سارا کم کرنے آں، جیولری وغیرہ، ناں شاں لکھانا ہووے، مگ وغیرہ، ٹھیک ہے، تے اس دے بعد آئی جانے مرر، آئی جانا میجک مرر۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ ٹھیک ہے، تے اس طریقے شرٹاں وغیرہ آئی جان، جس طرح تساں چاہو اس طرح اساں تیار کری سکنے۔ باقی اساں ماڑے خیال اے مگا ہی بنوائی کننا۔ مگا جیڑا ٹھیک۔ بندہ چاہ وی پیسی اے تاں اساں نی شکل وی نال تکی کنا کرسی آ۔ پاپا، اساں یہ ڈیسائیڈ کیتا کہ اساں مگا بنانا ہے۔ جی ٹھیک ہے، مگ بنی جاسی۔ اس واسطے کیا چاہینا ہوسی اے؟ تساں اپنی پکچر وغیرہ بھیجو واٹس ایپ اپر، تے ڈیٹیل اپنی بھیجو، انشاءاللہ تساں کی او 20 منٹے تیار کر دیساں۔ باقی ہن فوٹو لونے آں جی فونے وچ۔ ٹھیک ہے۔ تے انہاں آرڈر دینے آں۔ تو اس ویلے اساں پجی آئے آں جی ڈڈیال شہر، تے جس جا موجود ہے جی، او ہے چودھری پلازہ۔ تے اتھے اساں کیاں آئے آں؟ اتھوں اساں گھننے جی، او پار جانے، پھل۔ ظاہر ہے کسے بندے نا استقبال کرو تاں اس کی پھلاں نیاں پتیاں ماریاں جانیاں، پھر ہن جلنے آں جی، اتھوں پھل شل گھننے آں، تے تازے پھل گھننے آں، جیویں اساں پھل گھننے بھی نہیں ہے۔ تو اس ویلے اساں شاپ نے اندر آئی چکے آں جی، اندر تساں اگر پچھو تے تساں تکنے ہوسو ادھر تلا ہی تلا تساں نظر آئی رہیا، او سارا سامان تساں نظر آئی رہیا جی، او بڑا زیادہ نظر آئی رہیا۔ ظاہر اساں اتھوں گھننے سن نا پھل، پر اتھا ہن اساں ماحول تکیا تے اتھوں آنے کوئی ہور چیزاں بھی نال گھن جلنا۔ باقی تساں تکنے ہوسو، تساں نظر آئی رہے ہوسن نوٹاں نے ہار۔ تے اساں ہن ظاہر ہے جو شاپنگ کری رہے آں، سمجھی گئے شادی والی شاپنگ ہی ہے۔ باقی تساں تکنے ہوسو تساں ادھر ہی پھلاں دے بھی ہار نظر آئی رہے، تے باقی اساں گھننی ہے مالا۔ تے تساں تکی سکنے ہو جی۔ ظاہر اساں اے مالا پسند کیتی ہے، جیڑی اساں پاپے نے گلے وچ بانی ہے۔ ظاہر شادی دا ماحول ہے، پھر مالا تے اتھا بننی ہے نا۔ تے باقی اساں اے جیڑے ہے نا ہار، اے اگے جس دھیاڑے برات ہوسی نا، اس دھیاڑے گھننے۔ اور نوٹاں دساں والے نہیں ہونے، پھر نوٹ تھوڑے بڑے ہوسن۔ جی ماڑے دوستو، اساں پھل گھنی تے باہر آئی چکے آں جی۔ تے اس ویلے تساں ڈڈیال شہر تکو، رش تساں کافی نظر آئی رہی ہوسی۔ جیسا کہ اساں پہلے بایا سی، اج اساں پاپے کی تولنا جی پھلاں وچ آ۔ تساں تکنے ہوسو تساں نظر آئی رہی تازے پھلاں نیاں پتیاں۔ اور جیہڑیاں پتیاں ہے نا جی، گلاب نیاں پتیاں اور خوشبودار آ۔ جدھروں جدھروں جاسن نا تے اے ادھروں خوشبو ہی خوشبو کرنیاں جاسن نا۔ تے باقی موٹر سائیکل ساڑا او دا ہے، تے موٹر سائیکل نال لاساں، مالا شالا وی گھنیاں، او وی نال لائیاں۔ تے ظاہر ہے اساں اجے صرف اے چیزاں نہیں گھننیاں، کسے نے گھر جاؤ تے آنے خالی ہتھ نہیں جائی نا۔ تے ظاہر ہے اے جیہڑی اساں نچھاور کری چھوڑساں راہے وچ، تا گھر پھر اساں کیا کھڑنا ہے؟ اس واسطے اساں ہن جلے آں جی اگے، او چیز اتھوں ملنی نہیں ہے۔ ہن تساں اگے شہرے وچ نیچے توں اساں اپر آئی گئے آں، اے نہیں کہ اسماناں پر آئی گئے آں، مطلب چڑھائی پر آئی گئے آں۔ اتھا تکنے ہوسو رش کتنا ہے، پار جانے نا اساں کی موقع نہیں ملی رہیا۔ اور جس جگہ آئے آں جی اساں تکی سکنے آں او ہے فریش بیک۔ تساں کی پتہ ہے اس جگہ کتنا رش ہونا ہے، اتھوں پار ہونے نا موقع تو ملنا ہی کونی ہے۔ ظاہر ہے اتھا فریش بیک آئے آں تو تساں پتہ لگی گیا ہوسی کہ اساں اتھوں کھڑنا کیا ہے۔ ساڑی نظر اگے پئی ہے کیکاں اپر۔ ظاہر اساں جو کھڑنا سی او کیک کھڑنا سی۔ تساں تکی سکنے اساں کی مختلف کیک نظر آئی رہے۔ اجے اساں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیک کیہڑا کھڑنا ہے۔ اتھا کیک دا کیک، سمجھ نہیں لگی رہی ہے کیک کیہڑا کھڑنا ہے۔ اور باقی تساں تکو فریش بیک نی مٹھائی، فریش فریش تساں کی مٹھائی نظر آئی رہی ہوسی اے۔ فریش بیک جو مشہور ہے نا جی، او تساں پتہ ہے مٹھائی نی وجہ سے کافی مشہور ہے۔ تساں تکو جی پاپے ہوری وی آئے اتھے مٹھائی کننے آستے۔ کیا حال ہے جی؟ الحمدللہ۔ کیا ناں ہے؟ میرا نام علی حسن ہے۔ تساں؟ افتخار احمد جی، خادم آباد۔ کیا کننے آستے آئے ہو؟ جلیبی ہے، سویٹ۔ ختم ہے۔ کس واسطے؟ اچھا، ختم واسطے کھائی رہے ہو۔ اساں منگنی واسطے کھائی رہے ہاں۔ ذرا اپنی ہے جی، سمجھی کرو۔ پاپے ادریس نی، ادریس اعظم۔ جاننے ہو نے؟ بڑے ڈاڈے جاننے جی۔ انہاں نی منگنی واسطے مبارکباد دینے واسطے مٹھائی کھڑی رہے۔ ہاں، ہاں، یو کے دا پٹولا۔ کیا کنسو؟ اسپیشل مٹھائی کنسو یا مکس کنسو؟ اسپیشل، اسپیشل مکس۔ اسپیشل۔ کیا آخیا نے؟ ماسٹر نال ویسے جیڑے نے برفی کھانے نے شوقین۔ اے صحیح پتہ لگا۔ اس اندر آخر کوئی شک پیا جے برفی کھانے نے بہوں پورے ٹھرکی نے۔ ہائے۔ اساں کوشش کرساں کہ برفی انہاں تو زیادہ ہی پکاواں۔ رس گلے تے برفی۔ رس گلے، رس گلے وی کالے۔ ہاں، چٹے نہیں۔ چٹے پسند ہی نہیں کرنے۔ اس نے کیا آخنے، گلاب جامن؟ گلاب جامن جی، اے تکی۔ ہائے۔ لیکن اے کریم ہے۔ کریم ہے، اے بار ماسٹر نے موہ جاسن نا۔ سواد اچھی ہے۔ سواد آئی جاسی۔ رس نکلسی باہر۔ باہر۔ جنگی صاحب، مٹھائی تے ہوئی گئی ہے۔ ہاں، ہاں، تے کھانے ہوئے۔ اے چھوڑنے نہ اساں، جتھا لانے پیسے۔ نہ، نہ، پیکٹ تے لازمی ہے۔ باقی انہاں کیک وی پسند کیتا ہے، اے پر وی کیک لگے۔ نہ، نہ، کیک اے چنگا لگا۔ اے چنگا لگا۔ اے پاپا کڈو نا باہر۔ اس پر ہے کہ کالے وی لگے ہوئے، چٹے وی لگے ہوئے، رونق بنتی ہے۔ رونق بنتی ہے، ماحول ماشاء بنتی ہے۔ ماحول ماشاء بنتی ہے۔ واہ جی واہ، ساڈا کوئی کیک۔ باقی پاپا اپنے کماریاں تھا سوہنا جا ناں لے۔ جی؟ بیاہ ہے، چلو فیر وی۔ لکھائی کری رہے، مبارکباد نا کیک دئی رہے، منگنی نا۔ اے گیا انگیجمنٹ، ادریس اعظم لکھنا پاپا ماڑا۔ اساں تک سکنے جی کیک ہوئی گیا ہن ریڈی، ڈبے چ پیک کرنگے پاپا ہور۔ کیک شیک وی ہوئی گیا پیک، مٹھائی وی ہوئی گئی ہے۔ اس ویلے اساں سامان گھندا، باہر آئی چکے ہاں جی۔ اے اساں تک سکنے جی کیک، مٹھائی اساں نال لائی ہے۔ کیک ہوئی جانا خراب، اس لیے اساں کرنی ہے۔ جی ماڑے دوستو، شاپنگ اساں پوری تکی ہے۔ آخر پر جس بانیاں شاپنگ اساں کری رہے ساں، او چیز اے دا سی، تساں نظر آئی رہے سن پاپا ادریس اعظم۔ تے جس بانیاں کری رہے ساں، او سی انہاں نی انگیجمنٹ، جیڑی انہاں نی منگنی ہوئی آ، اس نے بانیاں مبارکباد دینے سے جلنے جی انہاں نے کار۔ ظاہر اساں شاپنگ جیڑی کیتی ہے نا جی، انہاں نے مبارکباد مایا گفٹ اے سی۔ اصل چیز اے ہے نا، اصل چیز ہے، اگلے کی یاد ہی رہے کہ کوئی بندہ آیا سی ساڑے کار مبارک دینے سے۔ جی، چاہ۔ ادھر نا فوٹو لگا۔ کیا تھا ہن؟ چاہ پینے کون پینے، دودھ پینے کون پینے، پر اے کہ کار رکھا تھا اسی یعنی۔ ہاں، دودھ لازمی پیسنے۔ باقی ادا پاپا ہورے ساڑے جی، اس ہن کپے کی پیک کرسن ہے۔ پاپا جی اس کی پیک کری تے سوہنا جا گفٹ بنانا ہے۔ جی بالکل۔ تاکہ اگلا کھولا نا، پتہ لگا اس کی کہ گھڑی ہے کوئی اندر۔ کپ پئی گیا اس باکس نے اندر، تے پاپا ہونے اس کی پیک کری رہے، کٹنگ شٹنگ کری رہے۔ ہاں جی جنگی صاحب۔ جی جی۔ کرنے تو نہیں جی۔ سارے جائز اسی ہوئے۔ باقی اے پاپا ہورے پیکنگ شیکنگ کری رہے جی۔ تاں اساں جا پیپر سلیکٹ کیتا نا، او ریڈ کیتا ہے۔ باقی اے ساں ایک بندہ ہے، اس نی ہوئی ہے منگنی۔ اچھا۔ سا پاپا ہے۔ اچھا، اچھا۔ ذرا اس شادی وغیرہ ہونے لگا تے اس تو بعد جیڑی ماکھیاں نی ضرورت کافی پینی ہے۔ بالکل، بہت زیادہ پینی، کیونکہ ایک اچھا شہد ہونا ہے، اس وچ شفا ہونی ہے اور طاقت وی آنی ہے۔ اگر ماہی والا ہو تو، اگر خود بنایا ہو تو پھر؟ پھر تو پھر اچھا نہیں ہوتا، پھر اس میں نہیں لینا چاہیے۔ اچھا، یہ نقصان، اچھا ہے اس کے لیے، نہیں؟ بالکل اچھا ہے۔ نہیں ہے؟ اچھا ہے، اچھا۔ اچھا ہے۔ اچھا ہے۔ پاپا نے اچھا ہے، اور کیا ہوتا؟ ہاں۔ ذرا اور اساں کھاساں، کلو ٹیسٹ کرساں، پھر پتہ لگسی ہے نا۔ نہ، نہ، پیسے دے تو ان شاء اللہ دو دفعہ نہیں، تین دفعہ، چار دفعہ چیک کرو۔ آگے والے کو اگر کوئی چیز دو نا، تو پہلے وہ خود کے لیے پسند کرو۔ اگر مجھے ہی نہ پسند آیا تو میں اس کو کیا دوں گا؟ نہیں، پھر یہ آپ کی، آپ کو نہیں آتا۔ پھر میرے خیال میں آپ رہنے۔ لے بھی نہ، پھر آپ یہ پھر رہنے دیں آپ۔ ہاں۔ پھر رہنے دیں۔ ڈبہ ہونا پیا جی ہن پیک، تکو یار، ہن ادھا تاں ہوئی گیا۔ گفٹ ہوئی گیا تیار جی، ہن اس نے پر تساں تکو، پاپا ہور لائی ہوئے فلاور۔ تیار ہوئی گیا جی؟ جی، بالکل صحیح۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ہے، پاپے نے تیار کیتا ہے جی۔ باقی اساں تک سکنے جی، گفٹ ہوئی گیا تیار۔ تے ہن ظاہر اساں کتھے جانا؟ ہن اساں بلتھی جانا سیدھا۔ بلتھی پاپے ہوراں نے کار جانا جی، تے انہاں کی مبارکباد دینا اساں منگنی نی۔ منگنی ہے۔ اساں جیڑی شاپنگ ساری کیتی ہے، کس نی کیتی ہے؟ منگنی کیتی ہے۔ منگنی نی کیتی ہے۔ ہن جاساں انہاں نے کار مبارکباد دینے واسطے، تے ظاہر اگلی جیڑی ویڈیو ہوسی ہے، انہاں نے کار جانے نی، او اگلی چ ہوسی ہے، اس وچ نہیں ہونی۔ باقی ہن عوام پوری تکی گھندی ہے شاپنگ۔ ہاں۔ باقی ہن جلنے انہاں نے کار تے انہاں کی چیزاں دینے واسطے، مبارکباد دینے واسطے۔ تب تک کے نیا اساں اجازت دیو، ساں خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔